Shawty, you no know. My hero. Ma Abasi. Okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Nso mkpọ ke emen edi ebekpo. Ọbọñ mi, men Ufọk Akam live on stage in Calabar ndi. Ebe, ebe, Ọbọñ oro, Ọbọñ oro. Ebe, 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 police ese. Eye, boy. Arrest them. Ebe, ke inua. That is, ke itọñ mme owo. Si nwa. Aba mi ko ko nyam ko. Kasi di awe si drink ko. Aba ngi kwa ajo. Okay, what's the problem? Yang lecture. So, I was in my shit. This young man here, give me, give me, look, give me the money. Why you do that? Ara, ara. Ara, change that you want, ara. Arrest them. They are yoking them. Wetin kara? Ukpọk ndisinam ma owo akede. Aba ibe ke idaiya. Ufọk nnyin. Baba. So, as a police officer of the law, in the constitution of 419 in Nigeria, you are, I have to search you and see if you are not running. Okay, I don't even understand. I will give you this thing if you are a woman. Bam. I get one fish. Ehe. So, I will stand with you, babe. You want to stand with me? Stand erect. Ebe ebe. Ebe ebe nam se ti. Se se be. Ndi age. Ebe ndi, use, ọdiọñọ. Ebe ebe, use, nam da. You stand there, don't say anything, my boy. Stand up. Ebe ya gara. Aya use. Mmada da. Mmada da. Oh, oh. Iya. Stand up. Mmada da, mmada da. He have stand already. He have stand. Standing ovation, don stand. Oh, yeah. Before standing up, so you will stand up. Ebe anye aba, aba anye aba ada aba, edem esi esi owo ofọn. Owo oko, enye ada do. Okay, so, young man, you are not the rich. These people are not doing big miracle. They are real prophet. I won't say anything about them. Everything you do. I will come back for you. How will you come back for me? Oh, come on, come on, yellow. Come on, yellow.